Aambe Anishinaabemdaa 26. Niin ndayaa gojiing. Niin ka-baabiiwin maanpii. Maanpii toon. Enh, toon zhe. Gziibiigninjiin. Jibwaa wiisniyin. Niin nda-gchi-nendam. Nda-gashi gii-giishnadoon gchi-nagizh. Naaniibwik bebezhig. Apii giizhiitaayeg ka-maajaami. Ginowaamdan maanda. Wiindamooshin e-waamdaman. Niin nda-menezin wii-nwebshinyaanh. Dash niin ndaa-zhaa enji-kabagegamigong. Wegnesh giin enokiiyin? Giin gii-ziigwebnaan gegoo niin. Aawan giintam. Mii dash aawang niintam. Niin ka-ganoonin baamaa. Nahaaw, ka-ganoonin baamaa. Gegwa bmiptooke. Giin aabdek wii-bmose. Naaniibwin besho yaa. Wi-bzindaw bneshiig. Niin mino-zhayaa mina. Miigwech e-yaayeg maanpii. Maanda wenpanad. Niin nga-gjitoon miinwaa bezhig. Jaak jegwek. Giinwaa gegaa gda-dgoshinim zhe. Niin nda-zhiitaa. Wii-zhaa nookmis endaad. Zhichigek wiiptaayeg. Miinwaa dash giinwaa gdaa-zhaam naakwe-wiisning. Niin go ndaa-zhichge. Wenpanad. Znagad. Niin go ndaa-gshkitoon. Niin nda-zhayaa nwebshinyaanh. Jidmoo nda-ginowaabmig.